မၤၵ်ႉၶမ်းၵႂႃႇ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ သိပ်းသီႇ သီႇလိူၼ် သွင်ႁဵင်သၢဝ်းႁႃႈ လိူၼ်ႁႃႈလွင်ႈ သွင်ၶမ်ႈ ၶၢဝ်းယၢမ်း ၵၢင်ၶမ်ႈ ႁူၵ်းမူင်း သၢမ်သိပ်းမိၼိတ်ႉ ၼၼ်ႉ တီႈၶဝ် တွၼ်ႈဢၼ်ဝႃႈထိုင်မႃး ပီသႃႇသၼႃႇ ပုတ်ႉထ ဢုင်ႇသႅၼ်ၶမ်း ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁေႃးလႆႈမႃး သွင်ႁဵင်ႁႃႈပၢၵ်ႇ ႁူၵ်းသိပ်းပႅတ်ႇ ၵေႃးၸႃႇ ႁဵင်သၢမ်ပၢၵ်ႇ ပႅတ်ႇသိပ်းၸဵတ်း ယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ ႁူၵ်းမူင်း သၢမ်သိပ်းမိၼိတ်ႉ ၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသြႃႇလူင်ႁဝ်း လႆႈယွၼ်းၶဝ်ႈသူႇ မႁႃၶမ်း ၵႂႃႇၼႆႉၶႃႈ။ ၸဝ်ႈသြႃႇလူင်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၵိူတ်ႇဝႆႉမိူဝ်ႈ ႁဵင်သၢမ်ပၢၵ်ႇ သိပ်းပႅတ်ႇ ပီ လိူၼ်ပႅတ်ႇမႂ်ႇ ႁူၵ်းၶမ်ႈ မႅၼ်ႈဝၼ်းသုၵ်း ၼႆၶႃႈ။ ၸိုဝ်ႈမိူဝ်ႈလဵၵ်ႉ ၸဝ်ႈသြႃႇ ၵေႃးဝိၼ်းတႃႉ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ႁွင်ႉဝႃႈ ၸၢႆးလီ ဢမ်ႇၼၼ် ႁွင်ႉဝႃႈ ၸၢႆးသုၵ်း ၼႆၶႃႈ။ ၸဝ်ႈသြႃႇ ၵေႃးဝိၼ်းတႃႉ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မီးဝႆႉပီႈၼွင်ႉ ႁူဝ်ၸဝ်ႈ သီႇၵေႃႉ တီႈၶႃႈ။ မၢႆၼိုင်ႈ ပဵၼ်ပီႈၸၢႆး ဢွင်ႇသူၺ်ႇ၊ မၢႆသွင်မႃး ပီႈၼၢင်း ဢူၺ်ႇလီ၊ မၢႆသၢမ် ပဵၼ်ၸၢႆးလီ ဢမ်ႇၼၼ် ၸၢႆးသုၵ်း ပဵၼ်သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်း တီႈၶႃႈ။ မၢႆသီႇၼႆႉ ပဵၼ်ၸၢႆးၵျႃႇလႃႉ သဵင်ႇၵႃႇ ၵႂႃႇမိူဝ်ႈဢႃႇယုလႆႈသွင်ၶူပ်ႇၼၼ်ႉ တီႈၶႃႈ။ ၸိုဝ်ႈပေႃႈ သြႃႇၸဝ်ႈလူင် ၵေႃးဝိၼ်းတႃႉ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ ပေႃႈၸၢင်းၸိတ်ႉတႃႉ။ ၸိုဝ်ႈမႄႈ ႁွင်ႉဝႃႈ မႄႈၸၢင်းပႃႇယုၺ်း တီႈယူႇ ဝၢၼ်ႈၼၢင်းၵေႃ ဢိူင်ႇၼၢင်းၵေႃ ၸႄႈဝဵင်းမၢၵ်ႇမၢင် တီႈၶႃႈ။ ၸဝ်ႈသြႃႇလူင် ၵေႃးဝိၼ်းတႃႉ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ လႆႈၶိုၼ်ႈပဵၼ်သြႃႇ မိူဝ်ႈပီ ႁဵင်သၢမ်ပၢၵ်ႇ သၢမ်သိပ်းႁူၵ်း သေလႄႈ ၸင်ႇလႆႈႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ၵေႃးဝိၼ်းတႃႉ ၼႆၶႃႈ။ ၵေႃးႁၵ်ႉၶၢမ်ႇ ယုၵ်ႉယွင်ႈပဵၼ် ၸဝ်ႈတႃႇၼႃႉ ၸဝ်ႈသၢင်ႇၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ် သြႃႇဢူးၵိၼ်းယႃး ၵျွင်းယွင်ႇသွင်း ဢိူင်ႇၼၢင်းၵေႃ ၸႄႈဝဵင်းမၢၵ်ႇမၢင် ၼၼ်ႉတီႈၶႃႈ။ ဝၢႆးသေ ပဵၼ်သၢင်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ လီငၢမ်း ၶွင်မိူဝ်ႈ ဢႃႇယုၸဝ်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇထိုင်မႃး သၢဝ်းၸဵတ်း တူၵ်းမႅၼ်ႈမိူဝ်ႈပီ ႁဵင်သၢမ်ပၢၵ်ႇသီႇသိပ်း လိူၼ်သီႇမႂ်ႇ သိပ်းသွင်ၶမ်ႈ ၸဝ်ႈသြႃႇ ဢူးဢိၼ်းယႃး ၵျွင်းယွင်ႇသွင်း ဢိူင်ႇၼၢင်းၵေႃ ဝဵင်းမၢၵ်ႇမၢင် လႆႈႁပ်ႉၶၢမ်ႇပဵၼ် ၸဝ်ႈတႃႇၼႃႉသေလႄႈ ၶိုၼ်ႈပဵၼ်ၸၢင်း တီႈၵျွင်းယွင်ႇသွင်းသေ လႆႈႁွင်ႉၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈၸၢင်း ၵေႃးဝိၼ်းတႃႉ ၼႆ ၼႆတီႈၶႃႈ။ ၸဝ်ႈသြႃႇလူင်ႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃးဝိၼ်းတႃႉၼႆႉ ဝၢႆးသေ ပဵၼ်ၸၢင်း လႆႈႁူႉၵႂႃႇသႃႇယဝ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႂ်ႈႁူႉ ၶႂ်ႈမေႃ လိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးၽႄႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ လုၵ်ႉဢဝ်တၢင်းလီ ၵျွင်းယွင်ႇသွင်း ဝဵင်းမၢၵ်ႇမၢင်ၼၼ်ႉသေ သိုပ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇ ဝဵင်းတၢင်ႉယၢၼ်း လတ်းလူင်းမႃးထႅင်ႈ လႃႈသဵဝ်ႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇထႅင်ႈ သီႇပေႃႉ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ၶိုၼ်းၶၢႆႉၶဝ်ႈမႃးထႅင်ႈ ဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး။ ဝၢႆးသေယူႇဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄးယဝ်ႉ သိုပ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ၶဝ်ႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈ တၢင်းတီႈ ဝဵင်းလိူဝ်ႇ ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ မၼ်းတလေးၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝၢႆးသေ သြႃႇၸဝ်ႈလူင် ၵေႃးဝိၼ်းတႃႉႁဝ်းၶႃႈ လႆႈလႆႈၽဵၼ်း တၢင်းႁူႉတၢင်းမေႃ တၢင်းတီႈ ဝဵင်းလိူဝ်ႇ မၼ်းတလေး ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ တၢင်းႁူႉပႆႇၵုမ်ႇထူၼ်ႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈသေလႄႈ သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်း လႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇလႆႈၽဵၼ်းထႅင်ႈ ဝဵင်းသူၺ်ႇပူဝ်ႇ ၼႆၼၼ်ႉဢေႃႈၶႃႈ။ ဝၢႆးသေ ယူႇဝဵင်းသူၺ်ႇပူဝ်ႇ တၢင်းႁူႉပႆႇပဵၼ်ထူၼ်ႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ သမ်ႉၶႂ်ႈသိုပ်ႇၽဵၼ်းထႅင်ႈၼႆ သြႃႇၸဝ်ႈလူင် ၵေႃးဝိၼ်းတႃႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ လုၵ်ႉဢဝ်ဝဵင်းသူၺ်ႇပူဝ်ႇၼၼ်ႉသေ လူင်းၵႂႃႇထႅင်ႈ ဝဵင်းတွင်ႇၵူႇၼႆႉ ၼၼ်ႉဢေႃႈၶႃႈ။ တေႃႈဝႃႈ သြႃႇၸဝ်ႈလူင် ၵေႃးဝိၼ်းတႃႉႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၶဝ်ႈၸႂ်ၼိူဝ်ၵၢၼ်ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ဢၼ်ၶႂ်ႈႁူႉၶႂ်ႈမေႃၼၼ်ႉလႄႈ ၶွင်မိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈ ၵိုတ်းၵႂႃႇသွၼ်ႁဵၼ်းယူႇၼၼ်ႉ ၵၢၼ်သွၼ်ၵၢၼ်ႁဵၼ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇမီးငိုၼ်း ဢမ်ႇမီးတွင်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၶိုၼ်ႈၼႃႈလႆႈ ၼႆလႄႈ ၽွင်းၼၼ်ႉ သြႃႇၸဝ်ႈလူင် ၶွင်ၶိင်းၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ် သမ်ႉပေႃးတေဢမ်ႇပၼ်တၢင်းတုၵ်ႉၶ တီႈႁိူၼ်း တၢင်းၼွၵ်ႈတၢင်းလင်လႄႈ လႆႈၶၢမ်ႇတုၵ်ႉၶၢမ်ႇ သေယဝ်ႉလႄႈ လႆႈမိူဝ်းလူႇၶၢမ်ႇၼႄ ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ လႃႉ သေယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈလႆႈတူဝ်လဵၵ်ႉတူဝ်လႃႉမႃး ဢဝ်တူဝ်လဵၵ်ႉတူဝ်လႃႉၼၼ်ႉ ၶၢႆသေယဝ်ႉလႄႈ သိုပ်ႇႁဵၼ်းလိၵ်ႈ ပၢႆးပၺ်ႇၺႃႇမၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ သူၵေႃႈႁဝ်းမႃး တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵၢၼ်ပၢႆးပၺ်ႇၺႃႇဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပေႃးဢမ်ႇမီးငိုၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇထိုင်တီႈလႂ် ဢၼ်မီးႁႅင်း ၶႂ်ႈႁဵၼ်းၼႃႇၼႃႇၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးႁႅင်းၼႆၵေႃႈ ၵၢၼ်တေသိုပ်ႇတမ်းမႃးၼႆႉ ဢမ်ႇငၢႆႈ။ ၼႆၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇလူင် ၵေႃးဝိတ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉလႄႈ ၼမ်ႉလႄႈတူဝ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၶႂ်ႈႁူႉ ၶႂ်ႈမေႃသေယဝ်ႉလႄႈ ပႆၵၢပ်ႈတုၵ်ႉၶသေ မိူဝ်းလူႇႁႃၶၢမ်ႇၼႆႉ လႆႈၵၢၼ်ၼႆႉမႃးယဝ်ႉ သမ်ႉသိုပ်ႇႁဵၼ်းထႅင်ႈ ပၺ်ႇၺႃႇမၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇ ၵႃႈၸိူင်ႉၼႆ ႁၢင်ႈၵေႃႈ လႆႈမႃး ပၺ်ႇၺႃႇ တၢင်းမေႃၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ၽွင်းမိူဝ်ႈပီ 1992 သြႃႇၸဝ်ႈလူင် ၵေႃးဝိတ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ လႆႈပဵၼ် ၸဝ်ႈဢႃႇဝတ်ႉ ဝတ်ႉတၵွႆႇ ဢိူင်ႇယၢင်းၵဵင် ဝဵင်းၵဵင်းတုင် ၶၢဝ်းတၢင်း သီႇႁႃႈလိူၼ် ၼႆၶႃႈ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ တၢင်းႁူႉၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ၽူႈလႂ်လႄႈ သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်း လႆႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ၵႂႃႇထိုင်ထႅင်ႈ မိူင်းသိပ်းသွင်ပၼ်းၼႃး ၼင်ႇႁိုဝ် တေႁူႉမႃးထႅင်ႈ လိၵ်ႈၶႄႇ ၵႂၢမ်းၶႄႇၼၼ်ႉ ၼႆၼႆႉၶႃႈ။ ဝၢႆးသေ သိုပ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း သိပ်းသွင်ပၼ်းၼႃးယဝ်ႉ သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်း လႆႈမႃးပဵၼ် ၸဝ်ႈၵွၼ်းၵျွင်း ၸဝ်ႈဢႃႇဝတ်ႉ ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉငိုၼ်း ဝဵင်းမိူင်းယၢင်း ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်း ယူႇၵျွင်းဝၢၼ်ႈၼမ်ႉငိုၼ်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ သမ်ႉၶႂ်ႈမႃးႁႃၵႃႈၶူႈၶႄႇ ၸင်ႇၼႆ ၼႂ်းမိူင်းၵဵင်းတုင်ႁဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈပီ 2000 ပီၼၼ်ႉ သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်း ၵေႃးဝိတ လုၵ်ႉဢဝ်တီႈဝၢၼ်ႈၼမ်ႉငိုၼ်းသေယဝ်ႉလႄႈ မႃးယင်ႉဝႆႉတီႈၵျွင်းၸွမ်မူၼ်း။ ဝၢႆးသေ မႃးယင်ႉဝႆႉတီႈၵျွင်းၸွမ်မူၼ်း ၵျွင်းမႆႉယၢင်းလူင် ၼၼ်ႉသေယဝ်ႉ ၸင်ႇလႆႈမီး တၵႃႇႁဝ်း ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼမ်ႉၶႅပ်ႈ သၢမ်ၵေႃႉ လႆႈႁူႉၶၢဝ်ႇသၢင်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇၵေႃးဝိတ ႁဝ်းၼႆႉ မႃးမီးဝႆႉယူႇတီႈ ၵျွင်းမႆႉယၢင်းလူင် ၸွမ်မူၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉလႄႈ ၶႂ်ႈလႆႈမီးပင်းမႃး ၼင်ႈၵျွင်း တၢင်းတီႈ ၵျွင်းၼမ်ႉၶႅပ်ႈၼႆႉ။ ၼႂ်းတၵႃႇသၢမ်ၵေႃႉၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ်ၽႂ်လႃႇ ပဵၼ် ပေႃႈလုင်းတၢင်း ပေႃႈယီႈ ပေႃႈလုင်းၸၢင်ႇ ၼႆ သၢမ်ၵေႃႉ။ သၢမ်ၵေႃႉၼႆႉ လႆႈဢွၵ်ႇၼွၵ်ႈ ၽွမ်ႉသဵင်ပဵင်းပၢၵ်ႇၵၼ်သေယဝ်ႉလႄႈ မိူဝ်းမႃးၽိတ်ႈပင်း သြႃႇၸဝ်ႈၵေႃးဝိတ တီႈဝတ်ႉၸွမ်ၼၼ်ႉသေ မႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵွၼ်းၵျွင်း တၢင်းတီႈၵျွင်းၼမ်ႉၶႅပ်ႈႁဝ်းၼႆႉၶႃႈယဝ်ႉ။ တၵႃႇသၢမ်ၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈ မီးႁႃႈ မီးႁူၵ်းၼေႃႈ မီးၵေႃႈယဝ်ႉ ၵေႃႉၼၼ်ႉလႄႈ ပင်းၵၼ်ၵႂႃႇၵၼ်ၼေႃႈ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ သင်ႇၶၸဝ်ႈ တၵႃႇၶဝ်ပၢၼ်လၢႆလၢႆၵေႃႈ ပႆႇၵုမ်ႇထူၼ်ႈ၊ သင်ႇၶၸဝ်ႈ ၵဝ်ႈတူၼ်ၵဝ်ႈပႃး ၶိုၼ်ႈမႃးဢၢပ်ႈပၼ်ၵျွင်း ႁႂ်ႈပဵၼ် ၸဝ်ႈၵွၼ်းၵျွင်း ၼမ်ႉၶႅပ်ႈၼႆႉၵႂႃႇ။ ၼႂ်းၵဝ်ႈတူၼ်ၵဝ်ႈပႃးၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ်ၽႂ်လႃႇ။ မၢႆၼိုင်ႈ ပဵၼ်သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်းၶႃႈ ဢႃႇသီႇယ ဢၽိထၸ မႁႃႇရထၵုရု ဢၵ်ႉၵမႁႃႇပၼ်ႇတိတ ဢၵ်ႉၵမႁႃႇသတ်ႉထမ်ႇမ ၸေႃးတိၵထၸ တဵၵ်းသွၼ်ၼီႈၼုင်ႈ ထမ်ႇမေႃးရိယ ၸဝ်ႈသြႃႇထဝ်ႈ ဢၼ်လႆႈယွၼ်း ၶဝ်ႈသူႇမႁႃႇသင်ႇၶႃႇ။ ပႃးမၢႆသွင် ပဵၼ်သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်းၶႃႈ ဝိၸေႇယ ၵျွင်းၼွင်ၶမ်း ပွၵ်ႉမႂ်ႇ သြႃႇၸဝ်ႈငမ်းပၢႆး တူၼ်ပိူင်ၼႆႉၶႃႈ။ ပႃးမၢႆသၢမ် သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်းၶႃႈ ၺႃႇၼဝရ တိုၵ်ႉၵမ်ႇမထၢၼ်း မႁႃႇပေႃးထိ ဝေႇၵႃႇထီႇတေႇ ၼႆႉၵေႃႈ လွၼ်ႉၵႂႃႇယဝ်ႉၶႃႈ။ ပႃးမၢႆသီႇ ပဵၼ်သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်းၶႃႈ ပၺ်ႇၺႃႇသႃႇမိ ၼိုင်ႈငၢၼ်ႇတေႃႇ ဢေႃးဝႃႇတႃႇၸရိယ ဢၵ်ႉၵမႁႃႇၵၼ်ႇထဝႃႇၸၵ ပၼ်ႇတိတ ၵျွင်းၸူႇယႃႇ ပဵၼ် သြႃႇၸဝ်ႈႁဝ်း ဢၼ်ပေႃးသမ်ႉမဵတ်ႉတႃႇ တြႃးပူႇၵႆၼၼ်ႉၼႆၶႃႈ။ ပႃးမၢႆႁႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇႁဝ်းၶႃႈ ဝိၸိတ်ႉတသႃႇရ ၵျွင်းမိူင်းလီႇ ပဵင်းၸႂ်ၶႃႈ။ ပႃးမၢႆႁူၵ်း ပဵၼ်သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်းၶႃႈ မၵိၼ်ႇတ ၵျွင်းလူင်သီႇရိၼေႃႇ။ ပႃးမၢႆၸဵတ်း ပဵၼ်သြႃႇၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ပၼ်ႇတိတ ၵျွင်းမႆႉယၢင်းလူင် ၸွင်ႇမူၼ်း။ ပႃးမၢႆပႅတ်ႇ ၸဝ်ႈသြႃႇၸေႃးရိလ ၵျွင်းၸၢင်ႉၽိူၵ်ႇ ၼွင်ၽႃ လႆႈထၢတ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁိူၼ်းၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပႃးမၢႆၵဝ်ႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈသြႃႇႁဝ်းၶႃႈ ဝိၸိတ ၵျွင်းတိတ်ႉတသုၶ ဢိၼ်ႇၽၢတ်ႈ ဝၢၼ်ႈပွင်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ တူၺ်းၵေႃႈဝႃႈၼႆႉ ဢၼ်သင်ႇၶၸဝ်ႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈသေလႄႈ ဢၢပ်ႈၵျွင်းပၼ် ၸဝ်ႈသြႃႇႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃးဝိတႃႉ ၵျွင်းၼမ်ႉၶႅပ်ႈသၢႆးၶမ်း ႁႂ်ႈၽတ်းႁူလုမ်းတႃၵႂႃႇ ၼႆၼႆႉၶႃႈ။ ဝၢႆးသေ သြႃႇၸဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃးဝိတႃႉ လႆႈမႃးပဵၼ် ၸဝ်ႈၵွၼ်းၵျွင်း မိူဝ်ႈပီ 2000 ပဵၼ် ႁၢၼ်ႉတေႃႇပီ 2025 ပေႃးဝႃႈ ပီ 25 ပီတဵမ်လႄႈ 25 ပီတဵမ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈသြႃႇႁဝ်း လႆႈပူၵ်းတင်ႈ လႆႈတႄႇတင်ႈဢွၵ်ႇၼႂ်းမိုဝ်းၸဝ်ႈ မီးသင်လၢႆလၢႆလႃႇၼႆ ၼိုင်ႈ ဝိႁၢၼ်ထမ်ႇမယူင်ႇ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈ လႆႈယူႇၼႂ်းမၼ်းယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၵႂႃႇၼၼ်ႉလႄႈ ပေႃးသမ်ႉပေႃး ႁၢင်ႈလီတႃႇႁူဝ်။ မၢႆသွင်မႃး သိမ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇလူင်မႃးလႆႈၵေႃႇသၢင်ႈႁဵတ်းဝႆႉ သိမ်ႇၼႆႉ သိမ်ႇၵေႃႈ ပေႃးၵႂႃႇတူၺ်း တီႈပိူၼ်ႈ တီႈႁဝ်းသမ်ႉၼိုင်ႈၵၼ် လႆႈမူၼ်ႈတူႈလုင်းမႃးဝႆႉၼေႃႈ တီႈမၼ်းၵႆဢွၵ်ႇငၢႆႈ ၶွင်ထၢၼ်ႈမႁႃႇပေႃးထိ ယွၼ်ႉၼၼ်ၵေႃႈလႆႈ ႁူင်းထႅင်ႈသွင်ၸၼ်ႉ မီးတၢင်းၼမ်မႃးလႆႈၼေႃႈ မီးတၢင်းၼမ်မႃးလႆႈၼေႃႈ လႆႈၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ဢၢၼ်းႁဵတ်းယဝ်ႉယူႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ သင်ႇၶႃႇရၵေႃႈလႆႈ မႃးႁွင်ႉၶွင်မၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉလႄႈ ၵျွင်းဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈတႄႇဝႆႉၼႆႉၵေႃႈ ပႆႇယဝ်ႉလီ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢႆသၢမ်ၼႆႉ ဝၢင်းၵျွင်း ၼင်ႇႁိုဝ် သမ်ႉပေႃးတေ ၵႃႈၵေႃႈ မႃးၶိုၼ်းၵႃႈယုမ်ႇၸႂ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ဢွၼ်ႁူဝ်ၸဝ်ႈသၢင်ႇသေလႄႈ လႆႈသိူဝ်ႇဝၢင်းၵျွင်းၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ႁၢင်ႈလီၵႂႃႇ။ ထိုင်မႃး မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 14 4 လိူၼ် 2025 လိူၼ် 5 လွင်ႈ 2 ၶမ်ႈ ၶွင်ဢႃႇယုၸဝ်ႈလႆႈ 68 ဝႃႇသႃႇၸဝ်ႈလႆႈ 47 ၼၼ်ႉၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ဢမ်ႇလိူဝ်လႆႈသေလႄႈ ၸွမ်းၼင်ႇ ၶေႃႈၵႂၢမ်းပႃႇလိ မီးဝႆႉၶေႃႈၼိုင်ႈဝႃႈ ထုဝင်ႇ မရၼင်ႇ လွင်ႈတၢင်းတၢႆၼႆႉ မၼ်ႈၵိုမ်းတႄႉယဝ်ႉ။ ဢထုဝင်ႇ မေႇ ၸီႇဝိတင်ႇ ဢသၢၵ်ႈၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမၼ်ႈၵိုမ်း ဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼၼ်သေလႄႈ သြႃႇၸဝ်ႈလူင်ႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃးဝိတႃႉၵေႃႈ လႆႈလွၼ်ႉၶၢဝ်ႉသွၼ်းမွၼ်းၶမ်းၵႂႃႇ လႆႈဝၢင်းၶၼ်ႇထႃႇၵႂႃႇ ၵမ်းတီႈၼႂ်းၵျွင်းလူင် ၼမ်ႉၶႅပ်ႈၼႆႉ တီႈၶႃႈဢေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ယွၼ်းသူး ႁႂ်ႈမီးၼိမ်ႁွၼ်ႇမႂ်ႇ သြႃႇၸဝ်ႈလူင် ၵေႃးဝိတႃႉႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ မိူဝ်းၸူးတီႈၵတ်းယဵၼ် တီႈဢၼ်ဢမ်ႇပဵၼ်ယေႃးၵႃႇ ထႅင်ႈၼၼ်ႉသေၵမ်း ၼႆၶႃႈလႄႈ ၸဝ်ႈၶူးၵႃႇလိတႃႉ တၢင်တူဝ် သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈတင်းသဵင်ႈသေလႄႈ လူႁေႃးပိုၼ်းၵႅပ်ႈ သြႃႇၸဝ်ႈလူင် ၵေႃးဝိတႃႉႁဝ်းၶႃႈ မီးၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ တီႈၶႃႈဢေႃႈ။